Twa'chir twa' e ajmanwa'r. In, twa'chir twa' ukorpesyaj ab'ixirar yi atz'akoner, yi tama e ayanirob'. Cha', twa'chir twa' usajkna'r e tiktik yi e ayanirob'. Ux, twa'chir twa' e sajkmayaj manwinar. Chan, twa'chirach twa' uch'ajma'r e arob'syaj erach. Jo', twa'chirach twa' ustayaj usutyob' e tumin tamar xe' ma' imb'utz e ajchonma'r. Wak, twa'chirach twa' ustana'r e ayanir ya' e imb'utzir atujri me'yra kochwa' arob'na. Uk, twa'chirach twa' jaxtaka atujri acheksuna tama e k'ampa'rir. Waxik, twa'chir twa' asuti taka e ajchonma'r e ayanirob' xe' ma'chi ak'ajti. B'orom, twa'chirach twa' e kanwa'r xe' acheksu xe' ana'ta tuk'a twa' ache. 10, twa'chirach twa' uk'ampesna'r e jun twa' e mab'amb'anir twa' e DIACO. Era jax inte' ojroner twa' e DIACO, Mor Ch'urer Tuminob', yi e K'ulb'il Yol Twitz Paxil, taka utakarsyaj e Morwa'r Ojroner Ch'orti'.